Aju tk'ujlal, jun ipumalj iqan qu'n tu'n qkub' ten te t-xel juntl mo toj tchwinqlal jun xjal, ex tu'n tel qnik' ti'j nkub' tna'n mo nkub' t-ximen. Aqe xjal nchi jlajen, qtzik qe, aqe nchi meltz'oj tu'n alkyexku xim toj qtanm, tu'ntzun il ti'j tu'n kyok qk'u'jlan, tu'n kykub' qk'amo'n ex tu'n kyxi' iqb'aj. Qkyaqilx ja'ku tz'ok qiqan tx'u'j yab'il coronavirus. Qu'n qa ma meltz'oj toj qtanm mo axtza oto' qja, qkyaqilx il ti'j tu'n t-xi' qb'incha'n tumel tib'aj moyb'il tx'u'j yab'il ex tu'n kyxi' qb'incha'n ttxolil nchi ojqelan tu'n mix t-xi' lememen tx'u'j yab'il coronavirus qxol. Noq tzik' tna'l qu'n qa qkyaqilx ja'ku qiqa tx'u'j yab'il, ex il ti'j tu'n tkub' qmoyen tx'u'j yab'il ex tu'n qonen qib' qkyaqilx tu'n tten jun b'a'n chwinqlal ex tu'n tten tb'anil kychwinqlal tnam. Jun tqanil tu'n K'ulb'il Yol Twitz Paxil, tuk'il kayb'itz lu'n.